Малын тенге йӧнгем йыла, мӧнеш кежетам пӧлы, шачык кушмы вӧрвлӧмыштин йӧлтӧрӧшкет кемем шо. Кӧкшӧ сир векыжы лыктын, кловой ялжа. Пуры лижӹ, шергӓкӓн тыменьшӹвлӓ дӓ тымдышывлӓ! Тагачы мӓ нӹлӹмшӹ ужашым, кырык мары йӹлмӹм тыменьӹнӓ. Osa 4: vuorimarin kieli. Мӹнь гишӓнем. Juri Minjakov, marilainen, äidinkieleni on vuorimarin kieli, olen syntynyt Saratejevon kylässä Marin tasavallan Vuorimarin piirissä ja asunut Joškar-Olassa 3 vuotta. Opiskelen Marin valtionyliopistossa. Йылын кырык сирӹштӹжӹ. Мӓмнӓн Кырык мары кымдемнӓ кок лаштыкеш пайылалтеш, а пайыла мӓмнӓм Йылна. Мӹнь ӹшкежӹ ылам кырык мары монгыр гӹц, кыды ӱлнӹ. А вес монгыржы маналтеш кожла мары. Седӹндонат тӹштӹ ӹлӓт кожла марынвлӓ, но цилӓн мӓ иквӓреш ылына ик кырык мары халык. Вурла покашты, кӱшнӹ, тӓ ужын кердӹдӓ Марий Элӹн картыжым. Якшаргы дон Кырык мары кымдемӹм анжыктымы. А ӱлнӹ тӓ ужын кердӹдӓ кӱэрӹм. Ти кӱэр Акпарсын кӱэр маналтеш. «Сие есть земля Акпарсова, князя сотного». Малын ти кӱэр шӹнзӓ дӓ малын Акпарсын ылеш? Мӓмнӓн Кырык мары кымдемнӓм вес статянжы эче Акпарсын мӱлӓндӹ маныт, Акпарсын кымдем. Малын? Акпарс ылын князь дӓ Кырык мары кымдемӹштӹ кого йиш военный начальник, полководец гань ылын, дӓ седӹндонат мӓмнӓн Кырык мары кымдемнӓм Акпарсын мӱлӓндӹжӹ маныт. Ӹнде мӓ флаг дӓ гербӹшкӹнӓ ванженӓ. Вурла покашты тӓ ужын кердӹдӓ мӓмнӓн гербнӓм. Тидӹ якшар ныр, покшалныжы ош парс, кидӹштӹжӹ кым шӧртньӹ пикш, ӱлнӹжӹ сирӹмӹ: «Восславим землю Акпарса». Шалахай монгырышты тӓ ужын кердӹдӓ мӓмнӓн флагнам. Флаг покшалны мӓмнӓн гербнӓ, а флаг мычкы кеӓ Йылна, кловой лини. Кок покажы, кок монгыржы – тидӹ кырык сир дӓ кожла сир. 100 и Кырык мары кымдемлӓн. 15-шӹ январьын 1921-шӹ и гӹц историжӹ кеӓ. Тӹнӓмок Мары автономи областьышты кым кантон линӹт. Тидӹ Краснококшайск, Сернур дӓ Цикмӓ. 1931-шӹ и гӹц Кырык мары кымдем маналтеш. Кӹзӹтшӹ территорижӹ 1959-шӹ и гӹц вашталтде. Ӹнде изин-олен эдем шотыш шона. Анжалына кым датым: 1989-шӹ им, 2002-шы дӓ 2010-шы им. 1989-шӹ ин ӹшкӹмжӹм кырык мары эдемеш 273 332 эдем ӹшкӹмӹштӹм шотленӹт. Тӹ веремӓн, 2002-шы и якте, национальный подъём ылын, седӹндонат кокшы переписьӹштӹ, 2002-шы иштӹ, 312 178 эдем ӹшкӹмӹштӹм кырык мареш маныныт. Вара изин-олен тидӹ вален, дӓ 2010-шы иштӹ 290 тӹжем. Ӹнде ванженӓ историшкӹнӓ. 30 тӹжем и анзыц – пӹтӓриш кырык марынвлӓн лӓкмӹштӹ. Тидӹ кынам нӹнӹ толыныт мӓмнӓн Кырык мары кымдемӹшкӹнӓ дӓ тӹштӹ ӹлӓш тӹнгӓлӹнӹт. 11-шӹ курым – марынвлӓн кок тӹшкӓэш шелӓлтмӓш, тидӹ алык марын дӓ кырык марын. Тӹнӓм Москва княжество кырык марынвлӓ ваштареш кредӓлӓш цацен. 1552-шы и – Руш государство докы ушнымаш. Кырык марынвлӓ тӹнӓм пиш когон янгыленӹт дӓ седӹндонат решенӹт Руш государство докы ушалташ. 1926-шы и. Кугижӓн йӹлмеш шотлалташ тӹнгӓлеш. Тидӹ пиш кого, айыртемӓлтшӹ жеп, ти ин кырык мары йӹлмӹ кугижӓн йӹлмеш шотлалташ тӹнгӓлӹн. Кырык мары халыклан тидӹ пиш кого айо ылын дӓ сусу. 1931-шӹ и. Кырык мары кымдемӹн ӹштӓлтмӹжӹ. Тӹнӓм Кырык мары кымдем ӹштӓлтӹн, территорижӹ лӓктӹн, приблизительно гӹнят, но ӹлӓш тӹнгӓлӹн. 1992-шы и. Марий Эл республикын ӹштӓлтмӹжӹ. Ти дата пиш кого керӓлӹм анжыкта. Ти кечӹн, ти ин Марий Эл республика шачын, дӓ тӹ годшен Кырык мары кымдемӓт ӹлӓш тӹнгӓлӹн эче яжоракын. У карта. Ти слайдышты тӓ ужын кердӹдӓ кым картинкӹм. Тидӹ цилӓ ик карта ылеш. Шалахай монгырышты анзыл картинкӓ, кыце анзылцынжы каеш. Корочкыжы: Кырык мары кымдем, Цикмӓ, Цикмӓ — тидӹ Козьмодемьянск. А вургымлашты тӓ ужын кердӹдӓ мӹнь солаэмӹм, Алыктӹр. Тӹдӹ Йыл сага ылеш. Алыктӹр, алык — тидӹ тенге маналтеш. Тенге изин-олен мӓ алфавитӹш толынна. Кӹзӹт мӓ анженӓ лиэш, алфавитӹштӹ махань айыртем улы, ма доно кырык мары алфавит айыртемӓлтеш. Сек анзыцок манмы шоэш, мӓмнӓн алфавитнӓ кириллицеш ӹштӓлтӹн, руш алфавитеш. Но руш алфавит гӹц мӓмнӓн йӹлмӹнӓ изиш айыртемӓлтеш. Мӓмнӓн улы ӓ, ӧ, ӱ, ы дӓ ӹ. Ти буквавлӓ доно мӓмнӓн йӹлмӹнӓ руш йӹлмӹ гӹц дӓ вес йӹлмӹвлӓ гӹц айыртемӓлтеш. Эче икӓнӓ: тидӹ ӓ, финн йӹлмӹштӓт улы, ӧ, тидӓт улы, ӱ, тидӓт улы, но финн йӹлмӹштӹ ы дӓ ӹ. Ӹнде ӓ, ӧ, ӱ. Вара кеӓ сӧрӓш. Ти шамакышты тоже покшалны Ӧ, ӧрӓш. Ти шамакышты буква ӧ анзылны шалга. Ӧрӓш — тидӹ удивляться. Вес шамак — сӧрӓш. Ти шамакышты ӧ покшалны шалга. Сӧрӓш — тидӹ обещать. Ӹнде вес юкышкы ванженӓ. Ӓ. Мӓгӹрӓш. Ти шамакышты буква ӓ кок гӓнӓ вӓшлиӓлтеш дӓ кок гӓнӓӓт покшалны шалга. Мӓгӹрӓш — тидӹ плакать. Ӓрӓш. Ти шамакышты ӓ анзылны дӓ покшалны каеш. Ӓрӓш — тидӹ удерживать или сплотиться вокруг чего-либо. Ӓкӓ. Ти шамакышты... Ӱштӹ — тидӹ холодно. Финн йӹлмӹштӓт, вес йӹлмӹштӓт кодыныт техеньӹрӓкок. Ӱ. Ӱ кырык марла — тидӹ масло. Ӹшкетшӹ шалга. Ӱштӹ. Ӱштӹ шамакышты ӱ анзылны шалга. Ӱштӹ — тидӹ холодно. Вара кеӓ кӱшкӹ. Кӱшкӹ шамакышты ӱ буква покшалны шалга. Кӱшкӹ — тидӹ наверх. Вара кеӓ мӱ. Мӱ — тидӹ мёд. Ти шамакышты ӱ мычашты шалга. Ӹнде попенӓ лиэш ӹ юк гишӓн. Ӹ. Вӹд. Вӹд — тидӹ вода. Ти шамакышты ӹ шалга покшалны. Вара кеӓ ӹдӹр. Ӹдӹр — тидӹ девушка. Ти шамакышты буква ӹ анзылнат, покшалнат шалга. Вара кеӓ вӓтӹ. Вӓтӹ — тидӹ жена. Ти шамакышты ӹ буква мычашты шалга. Нелӹ агыл, ынгылаш лиэш. Ӹнде кырык мары падеж система гишӓн попен нӓлӹнӓ. Кырык марышты улы 10 падеж: номинатив, генитив, датив, аккузатив, инессив, иллатив, латив, компаратив, комитатив дӓ абессив. Анжална. Мӓмнӓн тиштӹ ужаш лиэш падежӹм, тӹдӹн ядмашыжым дӓ ик шот дӓ шукы шот. Изин-олен каждыйжым ланзылен ванженӓ лиэш. Сек пӹтӓриш тӹдӹ номинатив, именительный, ядмашыжы: кӱ, ма. Шамак толшеш, примерлӓн нӓлӹнӓ шамакым «пӧрт». Ик шотышты тидӹ лиэш пӧрт, шукы шотышты пӧртвлӓ. Генитив, родительный, ядмашыжы: кӱн, ман. Ик шотышты лиэш пӧртӹн, а шукы шотышты пӧртвлӓн. Пакыла кенӓ. Датив, дательный: кӱлӓн, малан. Ик шотышты лиэш пӧртлӓн, шукы шотышты пӧртвлӓлӓн. Нӹлӹмшӹ — тидӹ аккузатив, винительный: кӱм, мам. Ик шотышты лиэш пӧртӹм, шукы шотышты пӧртвлӓм. Пакыла кенӓ. Вӹзӹмшӹ — тидӹ инессив, местный, ядмашыжы: кышты. Ик шотышты лиэш пӧртӹштӹ, шукы шотышты пӧртвлӓштӹ. Иллатив, направительный, ядмашыжы: кыш ӓли кышкы. Ик шотышты лиэш пӧртӹшкӹ, шукы шотышты пӧртвлӓшкӹ. Пакыла кенӓ, тидӹ латив, обстоятельственный, ядмашыжы: кышак ӓли кышакен. Ик шотышты лиэш пӧртеш, а шукы шотышты пӧртвлӓэш. Весӹ — тидӹ кӓндӓкшӹмшӹ, компаратив, сравнительный: кӱлӓ, мала. Ик шотышты тидӹ лиэш пӧртлӓ, а шукы шотышты пӧртвлӓлӓ. Ӹндекшӹмшӹ падеж — комитатив, совместный. Ядмашыжы: кӱге, маге. Ик шотышты пӧртге, а шукы шотышты пӧртвлӓге. Дӓ остатка падеж — тидӹ абессив. Падеж система нелӹ агыл, куштылгы, цилӓ ынгылаш лиэш. Мам ынгылаш ак ли, ынгылдарен кердӓм, келеш гӹнь. Ӹнде послелог дӓ наречи гишӓн попендӓлнӓ. Послелог дӓ наречи мӓмнӓн йӹлмӹштӹнӓ пиш кого вӓрӹм нӓлӹт. Нӹнӹвлӓ анжыктат предметӹн кышты ылмыжым. Шамак толшеш, картинкӓвлӓм анжалына гӹнь, мӓ манын кердӹнӓ, кышты ылеш олма. Олма — тидӹ яблоко. Кӱшнӹ — наверху, анзылны — перед чем-то, кӧргӹштӹ — внутри, сага — рядом, шайылны — позади, вӹлнӹ — на, доны — рядом, тенгеок значениян, сага ганьок, лӹвӓлнӹ — под, лошты — между. Нелӹ агыл, пиш куштылгы дӓ цилӓ вӓре кычылталтеш. Ӹнде айдате вуйым пыдыратендӓлнӓ, тидӹ мӓмнӓн слайдна — вуйым пыдыратымаш. Мӹнь тӓлӓндӓ иктӹм анжыктынем. Мӓмнӓн кырык мары йӹлмӹштӹнӓ ик значеним, пӧрт значеним, кым шамак доно попенӓ: тома, пӧрт, токына, торцын дӓ тӹ гӹц молы. Сек анзыц анжална пӹтӓриш картинкӓм. Тома шалга. Тиштӹ мӓ манына тома. Кокшышты картинкӓштӹ мӹнь пӧртӹштӹ ылам. Я внутри дома. Но тиштӹ мӓ уже томам ана кычылт, а пӧрт шамакым. Кымшышты мӹнь тонна шӹнзем. Я сижу дома. А тиштӹ мӓ уже пӧртӹмӓт ана кычылт. Ӹнде мӓ анженӓ тома шамакым, но «м» вӓреш кок «н», тонна. А нӹлӹмшӹ картинкӓм анженӓ. Тоцынна кеем. Я иду от дома. А тиштӹ тонна шамак, кыды тома ылын, тенге вашталтын, что тоцынна лин колтен. И тенгелӓок токына, тоцын вӓреш. Ак ынгылы тидӹ малын тенге, ӹшке кырык марынвлӓжӓт ынгылаш цацат, но ти система, кыды тошты ылеш дӓ шукердшен тенге попат, цилӓлӓн келшӓ дӓ нелӹцӹм мӓлӓннӓ ак пу нимаханьым. Ӹнде тӓлӓндӓ мӹнь ик заданим пумы шоэш: финн йӹлмӹлӓн иканьрак шамаквлӓм моаш. Кырык мары йӹлмӹ финн йӹлмӹ доно пиш лишӹл ылыт, мӓ вет ик кого группа ылына, финн-угор группа. Седӹндонат тӓлӓндӓ кым предложеним тиштӹ анжыктем. Нӹнӹ пиш куштылгы ылыт, нелӹ агыл. Пӹтӓриш предложени тидӹ: ик тел кечӹн мӹнь колым кычаш каштынам. Кокшы предложени: тӱнӹ лым пиш шукы. Кымшы: кидӹштӹ рюкзакым намалам. Седӹндонат тидӹ куштылгы лиэш. Цилӓ шамаквлӓм, кыдывлӓм пӓледӓ, нӹнӹ финн йӹлмӹштӓт улы. Техеньок агыл гӹнят, лишӹл. Тӧр ылында ӓли тӧр ылделда? Пӹтӓриш шамак — ик тел. Керӓл шамаквлӓ. Ти слайдышты кымдемӹш толда, а попен ада мышты. А тенгелӓ мӹнь тӓмдӓм тымдем, тӓ пӓледӓ лиэш сек керӓл шамаквлӓм, кыдым попен кердӹдӓ. Кокшы шамак. Кокшы предложени. Кыце тӹньӹн лӹмет? Mikä sinun nimesi on? Мӹньӹн лӹмем Юрий. Minun nimeni on Juri. Кыце пӓшӓэт? Mitä kuuluu? Яжо. Hyvä. Кого тау. Paljon kiitoksia. Дӓ слайд доно тӓ тымень кердӹдӓ, кыце попаш, маханьрак озвучкыжы, кыцерӓк шактышаш ылеш. Ти цилӓ ти слайдышты улы, дӓ нелӹц нимахань уке. Ӹнде мӓ вес слайдыш ванжышна, тидӹ пӧрт гишӓн. Тиштӹ улы кок картинка: шалахай покашты пӧрт кӧргӹштӹ дӓ вурла покашты тома ӧлицӓ монгыр гӹц. Пӧрт кӧргӹштӹ тӓ ужын кердӹдӓ, кыце кырык марынвлӓ ӹленӹт, ма тома кӧргӹштӹ ылын, кышты амаленӹт, кышты качкышым ӹштенӹт, ма гӹц качкыныт, ма доно вӹдӹм шолтенӹт, ма доно вӹдӹм канденӹт, кышты тетявлӓ амаленӹт дӓ ма доно мадыныт. Тиштӹ цилӓ ужаш лиэш. Шукыракым пӓлӹмӹдӓ шоэш гӹнь, седӹндонат мӓ тӹдӹлӓн ӹняненӓ. Мӓмнӓн ӹлӹмӓшнӓ тӹдӹ йӹрвӓш, тӹдӹ йӹр ма ӹлӓ, седӹндонат мӓ пӹртӱш ӹняненӓ, мӓ ылына язычниквлӓ. Тенге гӹнят. Вес халыквлӓ ганьок, мӓмнӓн улы ӹшкӹм религинӓ. Тидӹ мӓмнӓн пӹртӱш ӹнянӹмӓш. Пӹртӱ — тидӹ природа. Мӓ ӹняненӓ пӹртӱшкӹ. Мӓ ылына эдемвлӓ, дӓ Дӓ цилӓ ӹлӹмӓшнӓ пӱртӱс йӹр ылеш. Пӱртӱс мӓмнӓм пукша, йӱктӓ, ӹлӓш материалым пуа, цилӓ, мӓлӓннӓ ма келеш. Седӹндонат мӓ тӹдӹлӓн пиш кого таум келесенӓ. Дӓ ӹшкӹмнӓн айовлӓнӓ улы. Шалахай покашты тӓ ужын керддӓ, ош тыгырым чиэн шӹндӹмӹ мӹнь ганемок. Мары орнаментӓн, вуйыштыжы калпак, ялашым чиэн дӓ шаргагемӹм. Вурла покашты тӓ ужын керддӓ ӹдӹрӓмӓшӹм, махань цевер ылеш. Вурла покашты Ти слайдышты тӓ кырык мары халыкын выргемжӹм ужын керддӓ. Ти слайдышты улы кок картинка: вурла покашты ӹдӹрӓмӓш, шалахайышты кок ӹрвезӹ дӓ ӹдӹрӓмӓш. Тӹнгӓлӹнӓ ӹрвезӹвлӓ гӹц. Ӹрвезӹвлӓн вуйышты калпак. Ӹшкежӹ чиэн ош тыгырым, мары орнаментӓнӹм, ялашым дӓ шаргагемӹм. Пиш простан, куштылгын, ма керӓлӹм веле. Тошты годшен тӹрлӓ, ӓкрет годшен. Тӹнӓмок эче выргемжӹм яраталын сакой йиш орнаментвлӓ дон украшаяш. Декоративно-прикладной искусство мӓмнӓн халыкнан пиш кого уровеньӹштӹ ылеш. Седӹндонат мӹнь шанем. Нет, нет, нет. Тӹрлӹмӓш. Мӓмнӓн халыкна тошты годшен яратен тӹрлӓш ӓли иктӓ-махань декоративно-прикладной искусствым занимаялташ. Мӓмнӓн ӹдӹрӓмӓшвлӓнӓ сек цевер ылыт. Техень цевер дӓ сакой лин кердеш, ӧрӹдӓ. Ти картинкавлӓштӹ тӓ ужын керддӓ кырык мары ӹдӹрӓмӓшӹм, кыды выжала ӹшкӹмжӹн товарвлӓжӹм, кыдым ӹшкеок ӹштен. Махань сӹлнӹ, цӹреӓн ылыт. Ай, пиш яжо. Тенге мӓ шона кырык мары халыкын качкышкы. Тенге изин-олен мӓ кырык мары халыкын качкышкы шона. Сек пӹтӓриш дӓ яратымы мӓмнӓн качкышна тидӹ кравец. Кӧргӹштӹжӹ пай, нӱнчӹк йӹрвӓш, пеледӹшӓн нӱнчӹк лин кердеш. Пиш тотлы, цилӓн пробуйышашлык ылыда. Вурла покашты тӓ ужыда меленӓм. Нӱнчӹк гӹц ӹштӓт сковородашты, дӓ пиш тотлы ылеш, сакой йиш мӱ доно, патыл доно качкыт. Ӱлнӹ ужын керддӓ падкагыльым. Тенгеок меленӓ ганьок, кӧргӹштӹжӹ тама лин кердеш: олма, варенье, тури. Вурла покашты ӱлнӹжӹ тӓ ужыда лӓшкӓм. Тидӹ мӓмнӓн халыкнан лемжӹ. Тотлы лем, нӱнчӹк. Нӱнчӹкӹм пӹчкӹт изи лаштыквлӓэш дӓ тӹдӹм вара шолтат. Изиш шолтен нӓлӹт, пиш тотлы лем лӓктеш. Сӓмӹрӹквлӓ ӹшкӹмӹштӹм анжыктат, сакой йиш проектвлӓм сирӓт, иквӓреш попат, шайыштыт, проблемывлӓм лӱктӓт. Нӹнӹ мӓмнӓн халыкнан анзылжы ылеш. Мӓмнӓн кӹлнӓ тошты дӓ кӹзӹтшӹ ӹлӹмӓш доно. Мӹнь ӹшкеӓт тӹштӹ ылынам. Вурла покашты ӱлнӹ тӓ ужын кердӹдӓ мӹньӹм, ӱлнӹ. Кӹзӹтшӹ мырызывлӓ. Ӹнде мӹнь тӓлӓндӓ колыштыктынем изиш мырывлӓм. Кырык мары кымдемӹн шукы йиш мырызывлӓжӹ улы, дӓ каждыйжы ӹшке сӹнӓн ылеш, ӹшке йиш мырывлӓм сирӓт дӓ мырат. Сек пӹтӓришӹм давайте колыштына Дмитрий Пикцоркиным. Угыц ирокок, меня кеньӧр голтем, шкалам поттем голтем, да момоца молтем. Сеньӧгетсӧн кошты молмам да ушманым лыктам, такышты ымыла ӧльӧ, сырам меню шолтем. Кемень кого халаш, шала шара шер йошкар лаш, пузгаш, пыштырем сэр. Тидӹ ыльы Дмитрий Пикцоркин ӹшке мырыжы доно «Кого халаш». Ӹнде мӓ колыштына Арсений Яйцовым, кыды халык дон кӹлӹм кыча, гармонь донжы техень шӱмӹштӹ эмоцивлӓм тӓрвӓтӓ, ӧрӹдӓ, шӱмдӓ выргыжланаш тӹнгӓлеш. Тидӹ ыльы Арсений Яйцов. Пакыла мӓ колыштына мары эстрадын яратымы мырызыжым Владимир Юшкиным. Ӧдмӧж корны пишок кужы, кымылтас ик пӧтӧри шашкы, тӧрлижы корнет йӧмӧ ужеш, пиралеш шаляк келеш вешке, кыцеле кыцке димни этӧ, пергелӧ куштылгӧ кыдалаш. Тидӹ ыльы Владимир Юшкин. Мырывлӓжӹм пиш когон цилӓ кырык мары халык ярата. А вурла покашты тӓ ужын кердӹдӓ ӹдӹржӹм, Ирина Юшкина. Тӹдӹ ӓтяжӹ паштек кырык мары эстрадыш кен дӓ мырывлӓм мыраш тӹнгӓлӹн, сирӓ, ӓли ӓтяжӹ сирӹмӹ мырывлӓжӹм мыра. Юкшы пиш яжо, сӹлнӓн ылеш. Колыштына. Попышы, нӧшгӧдалас кошаматлям вады еди мелени. Сӧрышес, мелем тенты вадын сӧшим курым лиеш сагаем. Курым лиеш сӧрышес, девиз кечеш мондышет. Курым лиеш сӧрышет, девиз кечеш мондышет. Тидӹ ыльы Ирина Юшкина, ӓтяжӹ гӹц изиш вашталтеш, мары эстрада гӹнят, шижӓлтеш сӓмӹрӹк юк. Пиш яжон мыра, шӱмӹм тӓрвӓтӓ. Ансамбльна маналтеш «Шыжарвлӓ». 1965-шӹ ин ӹштӓлтӹн. Теве тӓ ужын кердӹдӓ фотографиштӹ, фотосессиштӹм, кыды ылын Юанский нерӹштӹ. Пиш цевер ӹдӹрӓмӓшвлӓ дӓ ӹдӹрвлӓ, кыдывлӓ кырык мары халыкнам когоэмдӓт, анзыкы видӓт. Тенге мӓ шонна кинематографышкы, кырык мары кино гишӓн шайыштална. Тиштӹ шукы агыл гӹнят, но манаш лиэш. 1974-шӹ ин Марийский край гишӓн «Россия-1» анжыктен ылын телепередачым. 1974-шӹ ин «Марийский край». 1974-шӹ ин «Марийский край» лӓктӹн. Кырык мары кымдем гишӓн попалтын ылын. Пиш яжо, ӓнят, архивӹштӹ, интернетӹштӹ улы гӹнь, анжаш келеш. Анжаш шӱдем даже. Пакыла кеӓ 1984-шӹ ин фильм «Кто сильнее его», кыды кырык мары кымдемӹштӹ Цикмӓ халашты снимаялтын. Пиш яжо, мӹнь ӹшкеӓт анженӓм, яратен колтенӓм. Ӹнде изиш манделам кырык мары драма театр гишӓн. Мӓмнӓн улы кырык мары драма театр, Горномарийский драматический театр. Теве труппыжым ужын кердӹдӓ, сценышты кӹзӹт шалгат. Зданижӹм, ти зданижӹ имени Якова Эшпая, театр пӧртшӹ. Пиш яжовлӓ, сӓмӹрӹквлӓ, нӹнӹ мӓмнӓн. Ӹнде изиш манмы шоэш, йӹлмӹнӓм интернетӹштӹ кыце моаш, махань лӹмдервлӓм ужаш лиэш, ӓли переводчиквлӓм. Сек пӹтӓришӹ дӓ яжо тидӹ «Сӓрӹшӹ» ылеш, тидӹ переводчик марла. Яндекс Переводчик. Тыменяш тидӹ пиш кого цӓш. Oppiminen on erittäin suuri onni. Кырык мары гӹц финнӹшкӹ сӓрӓ. Тидӹ яжо агыл ма? Тидӹ пиш яжо, яжо. Тидӹ пиш яжо. Полап, горномарийско-русский словарь. Тӹштӹ шукы йиш кырык марла словарьвлӓ улы, кыдывлӓ мӹлӓнем пиш когон келшӓт, мӹнь кычылтам, тыменьмӹ годым пиш когон мӹлӓнем керӓл лин колтат. Кырык марла словарь тидӹ лиэш лӹмдер. Эче манмы шоэш, кышты йӹлмӹнӓм лиэш тыменяш. Ютубышты улы канал «Козьмодемьянский музейный комплекс». Анжыктат видеовлӓм моло, кышты улы кырык марым кыце тымдат, кырык мары йӹлмӹм, культура гишӓн шайыштыт. А вес тидӹ Йолна ТВ. Йолна ТВ-шты ужаш лиэш передачывлӓм, кыце снимаят сакой йиш форумвлӓм, айовлӓм, культурный гишӓн яжорак ужындараш лиэш. Пиш яжо каналвлӓ, советую, шӱдем тӹлӓндӓ анжалаш, керӓл ылыт. Тау колыштмыланда цилӓлӓн. Цеверӹн!